မႂ်ႇသုင်ပႃးပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈ 64 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ဢ ဝႃႉတၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢ ဝႃႉတၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးမႃးတႅၵ်ႈၼႂ်းလိၵ်ႈထႆးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သဵင် สระอิ ด เด็ก สะกด ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းမႃးသႂ်ႇပႃးတူဝ်သဵင် တူၼ်းသဵင်မၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ဢိတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ဢိတ်ႇၼႆႉၶႃႈ။ သဵင်ပဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်ယၵ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈပဵၼ် ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်း ဢိတ်ႇၼႆႉၶႃႈ၊ ဢိတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယၵ်းၸမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ဢိတ်ႈၼႆႉၶႃႈ၊ ဢိတ်ႈ ဢိတ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸမ်ႈၼႃႈၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ဢိတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈ၊ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဢိတ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်သဵင် သဵင်ပဝ်ႇ ယၵ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ်သဵင်ယၵ်းၶိုၼ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈ တေဢမ်ႇသွၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇသွၼ်တီႈၼႂ်းတွၼ်ႈ တီႈပဵၼ်ဢၼ်တူဝ်သဵင်ယၢဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်ပဝ်ႇ ယၵ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ယၵ်း ဢိတ်ႇ၊ ယၵ်းၸမ်ႈ ဢိတ်ႈ၊ ၸမ်ႈၼႃႈ ဢိတ်း၊ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဢိတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ သဵင်ပဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူၼ်တူဝ်သဵင်ယၵ်းတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢိတ်ႇ ၼႆႉၶႃႈ၊ ဢိတ်ႇ ဢိတ်ႈ ဢိတ်း ဢိတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ ၼႂ်းတွၼ်ႈတီႈ 64 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တွၼ်ႈသွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးတူၺ်းၶႃႈ။ မ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ မိတ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဝိတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈ၊ မိတ်ႈဝိတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆ မိတ်ႈဝိတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆ မိတ်ႈ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မိတ်ႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဝိတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ မိတ်ႈလဝ် လဝ်မႆႉလဝ်တွၵ်ႇ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မီးပႃးတူဝ်ယၢင်ႇမၼ်းၸွမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိတ်ႈဝိတ်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မိတ်ႈလိတ်ႈႁႃႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ တီႈႁဝ်းဢဝ်ဝႆႉၸၵ်းမႆႉၸၵ်းတွၵ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်း ၵိတ်ႇ၊ ၵ ဢႄတၢင်ႇ ပႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၵႅပ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵိတ်ႇၵႅပ်ႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵိတ်ႇၵႅပ်ႈ တူဝ်ၼႆႉ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵိတ်ႇၵႅပ်ႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ မၼ်းတိုၵ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၵိတ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ แคบ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ คับแคบ ၼႆႉၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ဢိတ်း၊ ဢ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ဢိတ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သွင်တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဢွၵ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ၊ ဢိတ်းဢိတ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိတ်းဢိတ်း ၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ นิดเดียว၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ เล็กน้อย ၼႆႉၶႃႈ။ ၸ ဢႃပွတ်း င ၽႅတ်ႈ ၸၢင်၊ ယၵ်းၸမ်ႈ ၸၢင်ႈ၊ ၽ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၽိတ်း ၼႆႉၶႃႈ၊ ၸၢင်ႈၽိတ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၢင်ႈၽိတ်း တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ มักจะผิด ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ จะผิดได้ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢင်ႈၽိတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းထုၵ်ႇလီ ၽၢင်ႉသတိ ထုၵ်ႇလီ ระวัง ဢိတ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ပ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပိတ်ႉ၊ ဢႄသႂ်ႇ လ ယၵ်းၸမ်ႈ လႄႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ပိတ်ႉလႄႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ပိတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ เตะ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းပိတ်ႉမၢၵ်ႇၼင် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢ ဝ ၽႅတ်ႈ ဢဝ်၊ မ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ မိတ်ႈ၊ ဝ တၢင်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဝိတ်ႉ၊ မ ၶႂၢၵ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ မႃး၊ တ ၶႂၢၵ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ တႃႉ ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ဢဝ်မိတ်ႈဝိတ်ႉမႃးတႃႉ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဢဝ်မိတ်ႈလဝ်မႃးၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ မိတ်ႈတီႈႁဝ်းဢဝ်ဝႆႉလဝ်မႆႉလဝ်တွၵ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁ ဝ ၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ႁဝ်း၊ ဢေသႂ်ႇ တ တေ၊ လ တၢင်ႇ တ ၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ လိတ်ႉ၊ ၵ တၢင်ႇ င ၽႅတ်ႈ ယၵ်း ၵိင်ႇ၊ မ ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ မႆႉ၊ ႁဝ်းတေလိတ်ႉၵိင်ႇမႆႉ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈ ႁဝ်းတေလိတ်ႉၵိင်ႇမႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ เราจะตัดกิ่งไม้ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလိတ်ႉၵိင်ႇမႆႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယ ၶႂၢၵ်ႈ ယၵ်း ယႃႇ၊ ဢေသႂ်ႇ ပ ပေ၊ လ ဢႃပွတ်း တ ၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ လၢတ်ႈ၊ ၵ ၵႂၢႆႉ ဢႃပွတ်း မ ၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၵႂၢမ်း၊ ၽ တၢင်ႇ တ ၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၽိတ်း၊ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း ၼႆႉၶႃႈ။ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ อย่าพูดผิด ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ อย่าพูดจาผิด ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးတေလၢတ်ႈသင်ၼႆၵေႃႈ ၽၢင်ႉသတိဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶဝ်ႈႁူပိူၼ်ႈၽိတ်း ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၾ ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၾႆး၊ ၶ တၢင်ႇ တ ၽႅတ်ႈ ယၵ်း ၶိတ်ႇ၊ ထႃႉ တိုတ်ႉ ပႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ထုပ်ႉ၊ ၵႃႉ ၶျႃး ယၵ်းၸမ်ႈ ၵႃႈ၊ ႁႃႉ တိုတ်ႉ တၢင်ႇ ဝႃႉၽႅတ်ႈ ႁိုဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၾႆးၶိတ်ႇ ထုပ်ႉ ၵႃႈႁိုဝ် ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ၾႆးၶိတ်ႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၾႆးၶိတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ไม้ขีดไฟ ၶႃႈၼေႃႈ။ ထုပ်ႉ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၼိုင်ႈၵွင်ႈ ၼိုင်ႈဢႅပ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထုပ်ႉ ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ กล่องเท่าไหร่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆၶႃႈ။ ၵႃႈႁိုဝ် တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ เท่าไหร่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႃႉ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ လိတ်ႈ၊ တႃႉ တိုတ်ႉသွင် ၺႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ တူၺ်း၊ လႃႉ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵႅၼ် လီ၊ လႃႉ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵႅၼ် လီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ လိတ်ႈတူၺ်းလီလီ ၼႆၶႃႈ။ လိတ်ႈတူၺ်းလီလီ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ လိတ်ႈ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈမီးတီႈပွင်ႇဝႃႈ แกะ ၶႃႈၼေႃႈ၊ แกะดูดีๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆၵေႃႈ တူၺ်း တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ดู ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ แกะดูดีๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ ၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇၶႃႈ၊ ၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇၸွမ်းၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိတ်ႈဝိတ်ႉ၊ ၵိတ်ႇၵႅပ်ႈ၊ ဢိတ်းဢိတ်း၊ ၸၢင်ႈၽိတ်း၊ ပိတ်ႉလႄႈ။ ဢၢၼ်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ မိတ်ႈဝိတ်ႉ၊ ၵိတ်ႇၵႅပ်ႈ၊ ဢိတ်းဢိတ်း၊ ၸၢင်ႈၽိတ်း၊ ပိတ်ႉလႄႈ။ ဢဝ်မိတ်ႈဝိတ်ႉမႃးတႃႉ၊ ႁဝ်းတေလိတ်ႉၵိင်ႇမႆႉ၊ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း၊ ၾႆးၶိတ်ႇ ထုပ်ႉ ၵႃႈႁိုဝ်၊ လိတ်ႈတူၺ်းလီလီ။ ဢၢၼ်ႇၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢဝ်မိတ်ႈဝိတ်ႉမႃးတႃႉ၊ ႁဝ်းတေလိတ်ႉၵိင်ႇမႆႉ၊ ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း၊ ၾႆးၶိတ်ႇ ထုပ်ႉ ၵႃႈႁိုဝ်၊ လိတ်ႈတူၺ်းလီလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ် တွၼ်ႈတႃႇ ၼႂ်းတွၼ်ႈတီႈ 64 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွပ်ႈၸႂ်ယိၼ်းၸူမ်း တွၼ်ႈတႃႇ ပွႆႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ တီႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇထိုင် တွၼ်ႈတႃႇ ပွႆႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တီႈၵႃႉႁႃၶဝ်ႈမႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႃႉႁႃ တေၸႃႉမႃးႁၼ် တွၼ်ႈတႃႇ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ တီႈသွၼ်လိၵ်ႈတႆး ၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၽွၼ်းလီၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းပၼ်ႁႅင်းၸႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းထုၵ်ႇၸႂ် တီႈၼႂ်းၵွင်ႈ ယူႇထုပ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ တီႈပဵၼ်တႆး ဝူဝ်းသျိၼ်း ၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ၶွပ်ႈၸႂ်ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။